Governu sei reverifika benefisiáriu Bolsa da Mãe Kondisionál molok halo pagamentu. Governu liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun sei tun ba baze liuliu eskola sira iha territóriu nasionál hodi reverifika benefisiáriu Bolsa da Mãe Kondisionál ne'ebé hetan subsídiu husi governu kada fulan. Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, hateten razaun halo reverifikasaun ba benefisiáriu sira iha kada eskola atu prevene manipulasaun. Ó ne'e, ne'e labele. Kuandu la eskola, labele simu, ninia valór la di'ak, labele simu. Seja bele, nia bele família kbiit la iha, mas kuandu valór la di'ak, labarik ladún ba eskola, ladún ativu, ne'e labele simu, ne'e ami tenke ko'a. Bolsa ne'e la'o to'o tiha ona iha dezembru 2024. Agora ne'e ami komesa la'o fali ona. Reverifika, não, reverifika tiha lai. Reverifika tiha, na'in hira mak eskola kontinua, na'in hira mak la eskola, mak ami selu. Osan iha tiha ona, aprovadu. Governante ne'e afirma benefisiáriu sira ba Bolsa da Mãe Kondisionál mak família sira ne'ebé moris vulneravel, hanesan faluk no oan-kiak sira. Ita haree ba ita-nia família lubuk ida ne'ebé presiza duni atu apoiu sira-nia oan ba eskola. Família mak ida ne'ebé, ha'u hanoin ha'u fila fali para halo ita-boot sira. Família mak família vulneravel mak inan faluk, inan sira kbiit la iha, oan liu na'in lima, na'in haat, na'in lima. I ida fila fali mak inan abandonadu. Ne'e mais ou menus ha'u ko'alia detalle karik, inan faluk, husik hela, inan faluk, aman faluk, por ezemplu. I depois inan ne'ebé mak abandonadu katak nia iha oan ida rua, depois maun ba hola seluk fali tiha feto seluk. Entaun ida-ne'e enkaixa iha Bolsa de Família ne'e. No mós iha inan ne'ebé mak kbiit la iha, família vulneravel. Ne'e katak família ida, ezemplu, iha Laulara ne'ebá, nia halo to'os halo natar, nia oan na'in lima. Eskola hotu la iha osan. Entaun iha momentu ne'ebá ne'e, mai to'o ohin loron, bolsa de'it la'ós taka. Ami só taka Bolsa da Mãe jerasaun foun. Tuir dadus tinan 2024, benefisiáriu Bolsa da Mãe Kondisionál kuaze rihun 67, no orsamentu ne'ebé aloka ba bolsa ne'e hamutuk tokon neen liu. Tuir tarifa husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, benefisiáriu Bolsa da Mãe Kondisionál ba estudante husi ensinu báziku primeiru no segundu siklu hetan dolar 8 kada fulan, estudante husi ensinu báziku terseiru siklu dolar 9, estudante ensinu sekundáriu dolar 10, no ba ema ho kondisaun defisiénsia dolar 5 kada fulan. Agostinho da Costa, Celina Lopes, GMN.